Snăn lŏ hĭn kơ pĭt mui bi mdĭl jăk Aê Diê, lu kkuh kơ jih jang phung găp djuê ñu pul anak čư̆ čiăng Dega drei, dôk hlăm čar Dap Ngư, leh anăn hlăm čar Siam, hlăm čar Amêrik, leh anăn tar ƀar lăn ala anei, sĭt nik drei mĭn anak Dega tar lăn ba ala mơh, đa čar Kanada, đa čar Thụy Sĩ, Thụy Điển, snăn, msĕ si đa čar jăk čar, snăn. Anăn, kăp mơ̆, hlăm đŭng, hlăm êwang anei, lăn mrâo, ti mrâo anei, snăn. Anei kăp đŭng mơ̆, klei mtô anei, ñu pia hlăm êpul. Si ngă pia êpul. Êpul hlăm sang Aê Diê, leh sang êpul sang Aê Diê, leh êpul dôk klei kŭm jing, dơ̆ng pia là giáo phái, snăn. Anăn drei mă bi thâo, phải msĕ si drei ka thâo hluh thâo săng klei giáo phái anăn. Snăn kơ čiăng hưn mdah kơ jih jang phung găp djuê ñu pul anak čư̆ čiăng Dega drei. Ñu ênuk phŭn dô drei ñu mdê, leh ênuk anei ñu mdê, snăn. Tơdah drei čiăng mă bruă kơ Aê Diê, arăng mâo klei êmuh tơña, ñu mâo tlâo pă mta. Mta sa, drei ka mâo klei đru, klei ŭn, mâo klei yang, boh mâo Yang Mngăt Jăk. Leh anăn drei mâo klei jhŏng ktang, hlăm dôk klei myang, snăn. Dua, leh anăn drei srăng yuăn pia kơ hŏi, dôk hŏk wăn, leh anăn drei bi mâo Yang Mngăt Jăk ñu. Leh anăn drei mâo klei hur har, drei bi thâo. Anăn msĕ si ênuk anei, anăn msĕ si ngă msĕ si ênuk phŭn dô, anăn ñu mjŏ, snăn, anăn ñu ngă arăng pia giáo phái. Klei arăng pia giáo phái, anăn hruê anei ti Việt Nam, kơ thông thường kơ leh ñu mâo klei arăng tŭ ư, knŭk kna tŭ ư jrah dôk phung êpul anăn ñu ƀuăn rơ̆ng hŏng knŭk kna, mă bruă Aê Diê đru knŭk kna, ñu lač, snăn. Snăn ka ñu pia theo đạo, ñu pia theo đạo là phục vụ Chúa, vua là phục vụ nó Tổ quốc, là ủng hộ Tổ quốc, snăn. Snăn drei mâo thâo hluh thâo săng, snăn hĭn drei đuĕ anei arăng ngă čăt drei hlăm klei đăo drei, klei đăo sĭt nik drei đăo Aê Diê. Snăn. Drei hĭn drei đăo Aê Diê leh hĭn lu mơh, mnuih ñu msĕ si ñu lač đăo. Leh hlăm mgei ñu đăo, leh hlăm êlam ti anăn hlăm ñu ka thâo hluh thâo săng ôh, snăn. Mơ̆ng anăn hĭn leh lăp hai, lăp ba, leh jing khua pô mtô, leh mục sư, leh tăp tai, leh jing khua pô mtô, leh čư čăk đăo. Tơ anei srăng mâo truh ñu pia là tà giáo. Srăng ñu pia truh klei tà giáo, klei đĭng anei. Klei ti nao dlăng kơ jao bôi anei, ƀiădah ih ka mâo ênŭm nao ôh. Srăng ih ka mâo hluh săng, srăng jing khŏ, ti pô hlăm klei đru leh ñu pia mù quáng, snăn. Klei đăo arăng hĭn lah. Arăng đăo Aê Diê, arăng thâo hluh klei giáo phái. Giáo phái anei hĭn êlŭ mta anei tăng biă, khua pô mtô soh. Ih mâo thâo phân tích anei hĭn. Ăt ñu lăm lăm ta truh kơ dô ñu pia, ăt mâo hlăm dôk ñu pia ngũ tuần anăn. Ñu pia anăn kŭm đei ñu pia giáo phái ngũ tuần anăn. Tơdah ñu pioh mông wah lač, ñu lĕ buh leh anăn ñu blŭ anăn klei thâo drei thâo săng ôh, snăn. Dŭm anăn arăng pia lah, mâo klei bi msir mơh, leh anăn klei bi mđĭ mơh, arăng pia, ñu pia ăt là tà giáo mơh arăng pia. Anăn hĭn tơdah drei wăt drei dôk anei, hlăm čar Siam anei, ƀiădah mơ̆ng čar Mi dih ăt msĕ, drei mâo thâo săng ôh, kơ klei dôk, kơ klei êpul anăn. Snăn, ñu pia klei bi mkhua mơh, hlăm bruă Aê Diê msĕ klei pia phung, anăn phung khŏp anăn. Phung khŏp tơdah drei đăo Aê Diê, drei mâo klei bi mlih, snăn leh. Bi mlih jih jang klei drei, ƀiădah leh. Ñu ăt dôk klei kkuh kbiă, ñu pia anăn phung khŏp, phung yap anăn. Leh anăn phung pia kơ rŏk phŭk lăm, ăt msĕ mơh. Rŏk phŭk lăm anăn ñu mâo mâo anôk, klei arăng pia dơr, klei Khua Yang, klei kiêng, ñu mâo mâo, msĕ snăn. Anăn lu mta, leh anăn klei bi msoh, leh klei đru pia dah. Arăng anei hĭn ăt msĕ mơh, hlăm anôk êpul anak Dega drei. Drei đăo, drei ăt anăn năm leh sô đê, drei ăt đăo, drei ăt anăn dlăng kăm jao, drei đăo, drei dlăng, leh anăn dah mnê kei bi dlăng kngan, leh anăn bi mkă dôk anei dôk dih anăn, drei ăt kuan ñu pia kơ ngă tà giáo. Leh anăn drei mâo mâo thâo săng si ngă Aê Diê ñu jing. Snăn dôk ti lăn ala anei lah mrô sa lah phung đăo kơ Aê Diê ñu mrô sa. Ñu dưi, msĕ si ñu Yang Mngăt Jăk lah klei ñu blŭ jing klei ngêč. Lah ñu dưi ngêč thâo jih jang ta hdră, kơ lăn ala anei ñu dưi truh. Anăn msĕ si lač, hlăm lăn ala anei khoa học và kinh thánh ñu nao mbĭt mbĭt ñu pia duy tâm và duy vật, snăn. Duy tâm lah, ñu lah, ñu arăng nghiên cứu dơ̆ng mơ̆ng mngăt truh kơ dih, ñu ba bông công ty ñu tao wăt tŭ hlăm anăn, hlăm dê, leh anăn năng dôk ti lăn ala anei dưi ksiêm dlăng mơh. Ƀiădah lah, phung khoa học lah, ñu knŏng ksiêm dlăng hlăm kđeh êrah dih yơh, ñu snăn. Ƀiădah drei jing phung dôk ƀơi anôk yuăn pia duy tâm dôk ksiêm dua nah, dua jih anăn, ñu ti ƀuh. Snăn msĕ si arăng hĭn lah, ñu pia lu mta klei giáo phái, ñu pia tà giáo. Ti anăn nah, tơdah drei ƀuh drei thâo, anăn arăng mâo mâo bi mguôp mbĭt nah, ñu msĕ si ñu srăng lač mbĭt. Anăn nah arăng pia ƀu djŏ klei bi kăm thâo, ƀiădah ih, Nŏ rei ƀăng anăn ih nao anăn, tơ mâo mâo djŏ tui si klei Aê Diê blŭ, leh anăn tui si klei pô ñu mĭn ñu pô, leh anăn drei srăng kơ tĕt đuĕ, drei ñĕ đuĕ, snăn. Yua anăn yơh msĕ si arăng hĭn lah ñu pia lah, ñu tĭng kơ, nói chung là Việt Nam nói riêng là ñu anak čư̆ čiăng Đêga drei, ñu mâo dŭm boh tin anăn, boh nŏ ƀuôn prŏng. Ñu brei lah kơ klei đăo drei, ñu mâo brei ôh, sa mta ñu mâo brei ôh. Ya ngă, si hŏng klei đăo ñu brei, đăo ñu brei. Brei lah klei êpul, klei pô mjing ñu pia nŏ. Yang pia lah klei êpul nŏ, kƀŭt nŏ sang Aê Diê ñu mâo brei ôh. Črăn. Tơdah drei mâo dưi jing hlăm, si ñu jing, tơdah ñu mâo dưi jing hiện, ñu pia hiện thành độc lập nước Đêga si ñu jing. Ñu srăng mâo lu yap ai, lu êpul. Klei mrâo mrang jăk Yang Krist, klei mrâo mrang jăk anak Đêga, klei mrâo mrang jăk anak čư̆. Nah, ñu mâo lu mjŏ ya, klei mrâo mrang jăk Y-Yôhan, klei mrâo mrang jăk dŭn khua, ñu bi anăn ya. Tơdah mâo drei mdŭk bĭt, tơdah lah, phung păn kô anăn, jak kô anăn, ñu phải mâo, ñu mâo klei knhâo, ñu mâo klei tơmĭn mơ̆ng Yang Mngăt Jăk Aê Diê. Ƀuh ară anei hĭn, lah anăn ta lớp 2, lớp 3, leh jing khua pô mtô, leh jing mục sư. Leh ñu khua leh hŏ thần học. Ñu mâo ka, ñu mâo thâo klei Yang. Ñu pia lah thần học. Ñu mâo ka găn gao. Phần tơdah arăng mŭt, arăng ña, arăng ka mŭt ya, arăng mŭt tui, anăn mă ñu djiê, snăn. Ñu mâo thâo bĭt lač ôh. Ti thâo jing mă khua pô mtô, ti jing mă pô mtô snăn. Anăn brei mâo klei hriăm, brei srăng thâo. Yuăn pia là muốn biết phải hỏi, muốn giỏi phải học anăn, là mâo leh anăn. Tăm anăn klei Aê Diê blŭ, tơdah drei mâo mâo hriăm ôh. Hlăm Yang Mngăt Jăk, anăn ih thâo Yang Mngăt Jăk. Si ñu pia Yang Mngăt Jăk. Ñu dôk Yang Mngăt Jăk, ñu dôk mngăt Yang Aê Diê. Ih hriăm kơ ih thâo ƀuh klei anăn. Tơdah drei mâo mâo hriăm, ih rah arăng mâo klei găn lu leh. Anăn. Lu pô dôk leh, kơ si Khua Yang Yêsu Krist, ñu ruah ƀĭng kna ñu, pluh dua čô anăn. Ƀiădah sa čô anăn, si ngă ñu lĕ anăn pia blŭ pia lŏ thêm dơ̆ng. Msĕ si Y-Pôl, ñu djăp dơ̆ng, Y-Pôl, phung knhâo knăk ñu, phung hriăm klei găn ñu. Ƀiădah anăn, Aê Diê bi mblư̆ bĭt, pô tlô ñu, klei mĭn ñu, leh anăn ñu jing lŏ anak bruă Aê Diê. Ñu tui, anăn ya, jing dua anăn ñu, yang pia thêm theo. Ñu dưi yăl dih, yang ta ñu dôk jing hlăm êlâo. Klei bruă ñu mă ñu soh, ñu čiăng ñu yơh hlăm bruă klei krah ñu anăn. Ñu mă bruă hlăm Aê Diê, ñu bŏ hŏng Yang Mngăt Jăk Aê Diê, ñu săn asei mlei, ñu mâo huĭ kơ Aê Diê. Anăn hĭn jih jang phung drei hlei ƀơ anei, đa lĕ klei čar ih ngă klei bi čar. Bi čar ñu ka thâo. Thĭt ñu ka thâo bi čar ñu, hlăm Aê Diê ñu kăn bi tei, bi thâo lei. Djŏ drei, drei mâo, ñu mâo dua êlan. Klei ti čar, drei srăng mâo klei djru brei bruă phung mă bruă anăn. Tơdah drei mâo djru kơ ñu, msĕ si ñu pia ủng hộ drei anăn. Msĕ si anei anăn, 50 giáo hội ti Việt Nam. Ñu ủng hộ săk leh lăn ala ñu kơ phung Yuăn. Ñu ủng hộ phung nhà nước kơ ñu. Ƀiădah, msĕ si nhà nước anei ñu mâo mâo Aê Diê ôh. Ƀiădah, si ngă ñu bi cho phép, bi kƀĭn, bi mguôp. Hlăm ti lăn čar Việt Nam, hlăm giáo hội prŏng bi lah Hội Thánh Tin Lành Việt Nam, Việt Nam ñu prŏng. Ƀiădah anei hlăm anăn ñu mâo dua giáo hội mơh. Sa anei yơh giáo hội anăn miền Bắc anei, dua anei giáo hội anăn miền Nam. Tổng liên hội yơh ti thành phố Hồ Chí Minh anei quận 1 anei. Tổng liên hội anăn sa anăn miền Bắc, miền Bắc anei ti Hà Nội anei. Ñu mâo dua. Dua anăn jing sa anăn mơh, dah ñu jing pha dua. Anăn ƀiă ñu jing sa. Anăn, drei anăn msĕ mơh, drei čiăng kơ mâo klei bi mguôp prŏng, drei čiăng mâo êpul prŏng. Leh anăn drei čiăng ruah êpul drei. Drei phải, pô tă lăn hlăm anăn drei phải djru kơ ñu. Leh anăn drei srăng bi mgang kơ ñu. Tơdah drei mâo mgang drei mă srăng jing ôh. Snăn. Wăt dôk ƀă čar Mi dih, wăt ƀă čar Siam anei, wăt ƀă čar nŏ, nŏ tar găp ngư drei, wăt nŏ klei đăo, Aê Diê jing klei bhiăn. Sĭt nik drei mâo mâo klei bi roh kơ ñu, ƀiădah ñu si ngă roh. Ƀiădah drei mĭn tơl ala ama tơl soh tơl prŏng. Tăm kơ mĭn tơl ñu săk Aê Diê, tơl mâo mâo ôh, srăng sĭt nik čiăng yăl lu tơ anei. Anăn ih srăng tĭng ih kăn dlăng, ñu pia anăn kơ săk, kăk yap ai anăn. Anăn ih srăng thâo. Leh anăn ƀiădah ih čiăng mă bruă Aê Diê. Lah drei mĭn kcian drei êlâo. Yơh, drei ngă anăn pŏk lĕ, ngă anăn ñu truh klei phat kđi lah. Klei phat kđi ñu gleh, ti soh Aê Diê Ama kơ phat, soh Aê Diê Anak ti thâo jing soh Yang Mngăt Jăk, mâo lŏ phat tơ̆ng. Jing soh nao, soh nao, soh nao yơh. Snăn. Anăn kơ ñu čăk Aê Diê, anăn mâo Aê Diê.